Atan commencé ad restaurant, ça y est, taragi namur marraz plaisir. La, salam. Ça va? Ha? La, la, slama-k. Ṣaḥḥit. Ça va ? Yetfuḥu. Wellah, Ṛebbi, lḥemdulillah. La, kayen, a Ṛebbi. Ha? Ṣaḥḥa lefṭur-ik, ṣaḥḥa Remḍan-ik. Ha? Ṣaḥḥa lefṭur-ik. Lefṭur-iw? Acḥal hik tca? Ṣaḥḥa Remḍan-ik. Remḍan xali, Fransa yusi-d ɛni? Xali Remḍan ɛni yusi-d? Yusi-d, yesmeɛ, xali Remḍan-ik, ṣaḥḥa Remḍan-ik. Yella Remḍan akked acu? Remḍan, Remḍan, ad t-tesɛim cer. Ma teɣmi cer. Ih. Wasmi d-luleɣ? Ih, wasmi d-luleɣ keda cer. Ṣaḥḥa ccerba-nni, ṣaḥḥa lburak-inni, akken i testinni. Ah, wellah. Ih, beɛd dima tuẓumeḍ. Tuẓum ḍin. Temmaḍ dima tuẓumeḍ, qal Remḍan ma teɣmi cer. Ih. Ur ẓriɣ ma d winni d Remḍan. Lmuhim, temmaḍ-iyi-d tekreh aya dak d winni d Remḍan. D winna. Ha? D winna, ah. Ih, txedmeḍ, txedmeḍ lɛefsa-nni. Hada. Temmaḍ-iyi-d teqra hi, qelt-li hik Busɛada. Temmaḍ-iyi-d teqra hi kul ḥaǧa. D winni d Remḍan? D winni mi qqaren Remḍan. Ih, tabligi, a yexti. Ih, tesmeɛ. Ṛebbi yeslehna. Ih. Bien, ih. Tuẓumeḍ ɣef waya, normal. Ih, kifkif akkagi. Ha. Wellah, kifkif akkagi, kif bien. Tuẓumeḍ? Nekki? Ha. Tuẓumeḍ mliḥ. Tuẓumeḍ bien, Llah ibarek. Ih, ilha, ilha. Normalement tuẓumeḍ trimestre. Ha? Yaxi, tuẓumeḍ trimestre. Ha? Asḍaɛf d aya ḥbibi, la, ɣir ilha. Xaṭer tuẓumeḍ kan lḥeqq-iw berka. Ha huwa. La, tuẓumeḍ kan lḥeqq-ik. D acu win yedden akked tecca. Ama d Ṭṭhur, ma d Lɛaṣer, dayeg. Kifkif. Lmuhim yedden. Ih. Qal-d lmuhim ad yedden. Ad yedden Lɛaṣer, teččiḍ, yedden Ṭṭhur, teččiḍ, Lmeɣreb, teččiḍ. Yeɛni lmuhim deg Ṭṭhur yeqqar-d: "Llah akber", deg Lmeɣreb yeqqar-d Llah akber. Huwa keda Remḍan axer. Ih. Par exemple, ad waḥed deg lefjer. Ɣef waḥed par exemple, la, ɛrefteni deg lefjer. Yettadden deux fois. Taɛ deux fois. Ih, la. Ih. Ma yedden dinna, din aṣṣalatu xayrun mina nnawm, ṣṣbeḥ. I t-tafeḍ en plein ccerba-k. Ih. I t-tafeḍ directement, direct ccerba. Ur ẓriɣ ma ḍru, ma rekkzu f lɛefsa. Deg Remḍan kan i qqaren ṣaḥḥa fṭurek. Hada Remḍan ifut, ṣaḥḥa fṭurek. Ad as-tiniḍ amek akken, ruḥ ɛǧez kullec, dat star baqi ruy. Hna. Ur as-tqareḍ ṣaḥḥa fṭurek à part Remḍan. Deg Remḍan ki keda ṣaḥḥa fṭurek. Aql-ik ki par exemple tuẓumeḍ ɣana. Ma ruḥeɣ s uxxam ar baba, dima ttrajun-iyi deg uxxam. Ttrajun-iyi ma dden ur ččin ci, lakin yeɛmer nfeṭṭer belwaḥi. Ttuẓumen? Ma dun ɛlih ṣṣura ana nehder. Ttuẓumen tnin? Nuhni ttuẓumen, ki kunwi tuẓumem deg uxxam. La. Tsemma, tsemma nuhni hikn la tension, fac nesbu tuẓum ɛarin deg uxxam-nwen. Tsemma hada dima hikn la tension, mačči ad tuẓumem kunwi deg uxxam. Au moins ad qqimen ad ɛerḍen lmakla. Fi lemlaḥ. Fi lemlaḥat, cnu? D ṣṣeḥ. Hadik, hadi fakya n Remḍan, fakya n lwaldin, iwa. Tekkiḍ-aɣ-d tizi deg Remḍan? Ah. Teɛreḍ 3 yyam timezwura. Après découvrir ad tferna aɣrum dayi. Après, atan qrib 10 snin, yerra dinna ɣer tuẓum ɣer. Ah. Tura lukan tebɣa axxam-nneɣ ad kecmen akk ar lǧennet, ilaq yiwen ad yekcem ǧahennem, wumi ad yeḥku i nnas. Neɣ ad, ɣas ḥeqqa axxam-nneɣ tettawi daɛwessu, wumi ur d-tewwi daɛwessu. Bien sûr. Neɣ ad yili hacu akka n daɛwessu i uxxam. Lɛali. Yuli uxxam, hada yewwi daɛwessu lɛali. Amwa, ah. Hada ttwab. Hada ttwab. Lmakla dyalu, anta isem-is ma ra d-yerra teṣdiɛ. Ah. Hada ttwab, lmakla dyalu ḍar. Fhem kif axxam-nneɣ, ɛad deg Remḍan, Roma, akka i tleɛɛeb ssaɛa. Ah. Tafeḍ deg Remḍan. Ah. Tafeḍ akka taxxamt-iw, après le couloir. Ah. Tafeḍ tameṭṭut-iw dihin, tafeḍ tameṭṭut n gma dagi. Ah. Tafeḍ tameṭṭut-iw, tafeḍ tameṭṭut-iw. Ah. Tafeḍ deg usalu tameṭṭut n gma, tafeḍ deg tkuzint. Llah ibarek. Wala axent-aɣ-yay. Hakda, la ilaha illa Muḥemmed rasul Llah, lwaḥed ma kur nneɣ ad yekcem. La, c'est qui vous, c'est qui vous? Vous c'est qui? Iwa, tesma ki ydir zaka Remḍan. La première fois wala xdemtu di wlayet. Mačči. Wala xdemtu di mbeɛd, lwaḥed xa baqi. Qleɛt, qleɛt kullaf kan, ara bit xerb ferza, dik lwaḥed fun dami dik, ṣeḥḥa, ula ana Muḥemmed rasul Llah, Rebbi tura ɣleb ɛlik, tbeɛ zzin lbur, tbeɛ Rebbi d awina, ula zakawi. Aksida, lbaṭel, lbaṭel. Awla, la. Tura tiqcicin, melmi ttawint lkunji? Deg Remḍan. Ah, ouais. Ad tnuḍ azemmur i sɛant. Mačči d azemmur. Fi lmakiyaj, axaṭer tella tqawzi quzzaḥ, d lekdeb, ad tuɣal nwari blondine. D lekdeb. Ad tesɛuḍ tamdakelt, tura sin ad nemlal deg Remḍan, ad k-d-taf ssebba, ad k-tini, wa, yuɛer gma, i yezmer. Anta axaṭer mačči d ayen ara twaliḍ, ad twaliḍ taggara n lexrif. Mačči d azemmur ara twaliḍ. Neɣ d taggara n lexrif. Ah, oui, d la. Ad tt-id-tzewǧeḍ. Ha? Ad tt-id-tzewǧeḍ. Ma zewǧeɣ? Uqerna bedden ma tzewǧeḍ. Ma terriḍ axxam. Nɛid ɛla ḥsab-nnek d Faṭma, tuɣ yusa-gi d Faṭma, yusa-gi nɛid i tzewǧeḍ, iban. Uqerna bedden ma tzewǧeḍ, ma teswisidiḍ. Ɛni d lmut? Kif kif. Kif kif zzwaǧ mɛa lmut, ɛni? Bon, xaṭi, zik xaṭi, mais tura kif kif, ya ḥbib. Aya wina da. Tixra akken ur sɛiwaǧ Rasul. Agni, agni, par exemple, s lehna tameɣra-inek, imi tzewǧeḍ. D aya. Ur qqaren ara medden s lehna, lqis fuk tmeɣra. Bon courage. Hada le combat. Awah. Hada da. Lɛam akken deg wayen tga yettṣalaḥ s axxam. Ah, Rebbi, wa. Sma, fi les problèmes. Zik, zik ad tjemɛeḍ 100 melyun ad txedmeḍ tameɣra. Tura xaṭi. Aman. Ad tjemɛeḍ 100 melyun, 50 melyun i tmeɣra, 50 melyun i berru. Obligé ad tferqeḍ. Yerna uqbel ad tissineḍ taqcict ara taɣeḍ, ilaq ad tissineḍ qbel l'avocat lɛali. Uqbel tameɣra? Ya weh. Ɛni neɣ kan? Safi, dayen i tbeddel akk lḥala tura, akk nefdu dderbuka, kečč twali les avocats. Ah, dayen i tfir. Zi melmi tuɛer tmeɣra? Melmi yuɛer weḥṣel ameqqran? Asma tjemɛeḍ idrimen. Mačči deg la salle, mačči ma tcebḥeḍ akk deg la salle, mačči marren. Après la salle. Neɣ am les problèmes, iɣeblan, iḍulan, la faïence, liman ɛezzam, leɛwaṭ, ddikak, taɣaṭ, dduq, laɛḍari. Hada sufella. Sma kan aṭas i yettraǧun, aṭas i yettraǧun. Lqeḍyan akkit. Xaṭi, mačči lqeḍyan, les problèmes i yettraǧun, lqeḍyan iban. Ah, ouais. Les problèmes. Lɛebd i izewǧen, ur yesɛi ara les problèmes, safi ur yezwiǧ ara. Akka? Ilaq ad tesɛuḍ les problèmes d linit. Obligé. Yeɛni Rebbi ad tkecmeḍ s axxam, ad tafeḍ tameṭṭut-ik ur tettnaɣ ara, pour rien. Ama kif ur tkecmeḍ ara s axxam? De temps en temps ilaq ad d-teɣḍel idammen-ik, yelha. Yelha. Yelmeḥ ufus. Awal kan, awal kan tiɣri, tiṭali. Yelha. D lɛali. Sma kecmet-d, ilaq ad tkecmeḍ ɣer uxxam, d lekdeb ad tkecmeḍ kan, ahi ad tafeḍ thenna uxxam. Xa, amek i kecmeɣ s axxam-agi? Ma ruḥ ad kecmeɣ s axxam, amek, d acu teqqareḍ? Ḥali mutwaqef. Ala, ala ger. Safi, kečč ma tkecmeḍ ɣer uxxam, neɣ teqqimeḍ deg berra kif kif. Ha? Kif kif. Deg berra xir. Wallah, d ṣṣeḥ. Ayɣer ad kecmeɣ s axxam? Tesma ad thenniḍ, xaṭer steɛfawen medden deg uxxam, ah? Amek i tettɛiciḍ deg uxxam, neɣ tura nekkni? Lliɣ nekkini. Yella vondam-agi sɛiɣ. Yella gma d tmeṭṭut-is, llant tlata n yessetma, rebɛa ḥeqqa, ttuɣ. Rebɛa zewǧent, ulac anda zedɣen yergazen-nsent, wwint-ten-id s axxam. Tella yemma, llant tlata temɣarin, ttufin i tent-nufa. D axxam n lyaṭac. Sma tzedɣem d axxam n lwacul akken n zik. Xaṭi, d axxam n lyaṭac. Axxam n lwacul, sma tzedɣem bien, l'ambiance-nni n zik akkit lḥala. Ah, wa, akk l'ambiance n uxxam-nneɣ, akk. Axxam n lwacul bien. Mačči am wigad i yeddren ad zewǧen kan, ad krun l'appartement, yeǧǧen akk, ttaǧǧan akk lwaldin, tesmaw. Kunwi tzedɣem akken n zik. Nekni ad d-tɛeddiḍ akka ɣef uxxam-nneɣ, ad d-tɛeddiḍ akka ɣef uxxam-nneɣ, ad tesleḍ ar daxel l'ambiance. Ad tesleḍ ar daxel, a taɣyult, a miḥeckulen. Lḥemdullah, ala wala Zidane. L'ambiance. Ha? L'ambiance. Awa, nekkni deg uxxam-nneɣ, ma ur tesliḍ ara i leɛyaḍ, ini-as ruḥen ɣer uzemmur, ɣas d anebdu. Awah. Awa, ilaq ad tesleḍ i leɛyaḍ, nekk amek i tedduɣ ad kecmeɣ s axxam, amek i ttɛeqqileɣ axxam-nneɣ, ma teqqen sani, ma gnan wid axxam-nneɣ. Ttɛeqqileɣ-ten mebɛid, mebɛid. Neɣ am yiwen lhiraj. Hey! Deg la télévision tettwaliḍ les films d'horreur, ya film xayali. Iban akk. Tettwaliḍ deg la télé. Tettwali ara deg la télé-agi. Face à face. Yella, yella. Yella deg uxxam. Ad teqqim tmeṭṭut-iw da, tameṭṭut n gma dagi, yemma dagi. Ana ma teqqim kan, atan iɛedda umger. Atan iɛedda lmeqla, iɛedda ujenwi, yettbaẓa kan ɣef yemma. Ay, ma knu-yas! Knu-yas un petit peu. Ad yuli uḍar, ad d-gar, yuli uḍar. Yettbaẓa kan ɣef mamu. Mačči, sma, mačči kečč d argaz deg uxxam-nneɣ, xaṭ? Ha? Kečč d argaz deg uxxam-nneɣ? Quelle preuve? Quelle preuve nekki d argaz deg uxxam? Ad nuɣal akk d irgazen, tlata, tameṭṭut-iw d argaz, c'est bon. Ayɣer ad nuɣal akk d irgazen alma yedrem uxxam? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sma, yella wanda tɛeggeḍ tmeṭṭut-ik, yella wanda tɛeggeḍ tmeṭṭut-ik fell-ak, yebɣa ad k-d-yini. Xaṭi, pour le moment, tɛeggeḍ nettat qbel. Ad nesteɛfu cwiṭ. Mačči, par exemple, tura, semmeḥ-iyi mi kecmeɣ les problèmes-ik. Ad tkecmeḍ, par exemple, tura s axxam ad tafeḍ imensi ur yewwa ara. Ad t-id-ssewweɣ. Umbeɛd? Ad tkecmeḍ s axxam ad tafeḍ iceṭṭiḍen-ik ur uriden ara. Ad ten-ssirdeɣ, ad rnuɣ ma wigad n lǧiran. Umbeɛd? Ɛni c'est pas la fin du monde, a Dda Yaḥbib. Mais Llah ibarek, testeɛṛfeḍ s tmeṭṭut-ik quand même tuɣ-ik, ha? Llah ibarek, tuɣ-ik. Amek i d-myussan nekk yid-s? Tedduɣ d uṭruṭwar-agi, tetteddu-d syin. Teṭṭal-iyi, ṭṭalleɣ, d tadadda. Twalaḍ lɛefsa-nni, un coup de foudre? Yeḍra gar-aneɣ un coup de pied. Ma gar umḥerr d agɛda, ruḥeɣ, ana. Yak ma txedmeḍ ɣur-i d ameddakel. Nniɣ-as aql-aɣ dagi fi xedmet lwaṭan u Zahya Ben Ɛerus. Azekka-nni truḥ s axxam-nneɣ texṭeb-iyi. Ha? Nniɣ-ak azekka-nni truḥ s axxam-nneɣ texṭeb-iyi. Ata yeffi. Qqimen deg uṣalu, kecmeɣ-as-d afus lgaṭu, hadak kan, hadak. Après-nni s baba mazal d aleqqaq meẓẓi, ɣer d imuṛa u t-id-nefk. Sma, ur k-ibɣi wala ɛtab deg temẓi. D ṣṣeḥ. Après ḥeṣleɣ. Mais ḥemdullah. Aql-i s tmeṭṭut-iw, s les problèmes-iw, a lehna. Allah ibarek. Ah, ḥemdullah. Tma tesɛa les problèmes daɣen, akka yezmer ad ten-tefruḍ azekka deg wussan, ha? Yezmer ad tefruḍ daɣen les problèmes-ik azekka deg wussan. S wacu? Quand même, yezmer ad tefruḍ, yezmer ad d-yeḍru ayen kif. Ha? Yezmer ad tefruḍ. Ad fruɣ? Eh. Ur ttɛeggiḍ ara merra. Ur ttɛeggiḍ ara merra. Iwacu? Ur ttɛeggiḍ ara merra. Ur ttɛeggiḍ ara, yettṣaṣi tiɣrit iḍ-agi, ah. Ma d-iniɣ lḥemdullah, ur zwiǧeɣ ara, ha? Lḥemdullah, ur zwiǧeɣ ara. Ad tufin ur tufiḍ ara. Akken d aseqra. Ɛni lwiḍ? Ah, kan! Nɛeggeḍ ar kiwa. Xerber fiɣ. Ad tufiḍ mama ur s-nɛeddan yiwen. Aniwa? Mama. Mama. Akken d aseqra. Ad gergim akken yesɛan. Mama. Yerna tfuk tejjur Farid Ferragi, mama. Mama, eh? A yemma. A mama, a winna, ti développe akk lḥal. Tikki ona kak ddud lweqt. I baba-k? Baba d axeddam ǧar kan akken baba. Xadim, ma baba yezmer ad tmudif ya. Amek? Papa, papi, après Popeye. Popeye-agi ur d-yerni wara, ur d-yerni wara baba Popeye-agi. Mais mama facu s bis qqar mama, ah. Sima kečč d amecṭuḥ deg uxxam, neɣ? Kečč d amaẓuẓ n mama. Aha. Kečč d amaẓuẓ n mama. Kečč d amecṭuḥ? Kečč d amecṭuḥ n mama. Akka? I umeqqran? Ameqqran, Allah ibarek, meqqer. Ad tafeḍ ameqqran ur yesɛi wara carte d'identité, d argaz deg commerce diri. Yettban cɣel le bloc. Ah ouais. Ha? Ay, gana yiwi. Ha? Nekni deg uxxam-nneɣ d la famille, Allah ibarek. Lmul-agi, yeswa akka lmul-agi. Akka nekni deg ddunit. Ur tzewwret ara ur yi-texxamt ay aḥbib. Lsas deg uxxam ad yemmal. Ay, gana yiwi. Ha? Tesɛiḍ kečč ayetma-k neɣ tesɛiḍ ayetma? Afardu. Allah ibarek, temsawalem s yismawen-nwen, ya? Ad iga Rebbi s lehna, nekkni deg uxxam-nneɣ. Akka deg akk, ma teẓram amek i nettemsawal, neɣ teẓram acu i d ismawen-nneɣ? Nettemsawal s lmizan. Atan u 70 iruḥ, atan u 80 yusa. D acu? U 70, tesma qenṭar u 70. Oh! Yella wagi? Awa, d lmizan i tura nekni deg uxxam-nneɣ, akk mačči d ismawen, tili Anis, akkit ɣur-neɣ. Awah. Ulac Anis dinna, s lmizan tɛeddiḍ ar zdat. Lmizan? Lmizan, lmizan. Yak teddun fell-am lqaɛa i turum, ta tilawin i yexdem ubeḥri ččina. U 70, u 80 atan yusa. Ha? U 70 atan iruḥ, u 80 atan yusa. Tesɛam u 80-agi, yella deg uxxam-nwen? Ḥǧila-nneɣ. Tameṭṭut? Ḥǧila? Ḥǧila-nneɣ. Iba tḍelmem. Normalement tɛedda kan aqenṭar asmi Muḥend Arezqi. Ad d Muḥend Arezqi bezzaf. Ḥǧila, qenṭar u 80. Aqenṭar u 80. Ilaq d Ḥǧila. Bientôt u 90 ihi. Ah ouais. Bientôt u 90, tedder u 90. Safi lkunkur i tesɛa tagi. Oh, baṭel deg-s. Yerna igerna ɣef lḥaǧa. Mačči d lɛaqel yakk ma thedreḍ-as, par exemple, ilaq-am régime neɣ. Awal ḥemd fexruni zdan ḥemd, zand, ma teɛreq-ik Ḥǧila deg uxxam-nneɣ, zand d staff. Gar tmermiḍin. Kuzin. Kuzin. Ma kunwi, kunwi d la famille de cousine, kunwi. Awa, la famille-a, Allah ibarek. Ad tafeḍ ad tekcem ar tkuzint akka i yexdem seksu. Awa, Allah ibarek. Ana ɣayma tnaya. Awa, Allah ibarek. Ɛerfna-t abad ɣef tmeɣriwin. Aql-i zurf wis snat i yisli akk yeqqar-s ur tteg Rebbi d ndama. Ad tafeḍ dima mumkin d aɛrab. Yeqqar-as yisli ur tteg Rebbi d ndama ma nejbu. Awa. Awa, bien. Tura s leɛqel-agi i texdem akka mama-k. Teqbel-ik? Teqbel-iyi mliḥ. Twala-k? Twala-yi. Ad tafeḍ ur tẓerr ara mliḥ neɣ teskeṛ. Twali abbas ala deg leflon. Ɛni neɣ kan? Acu, la ṭaymanka, Allah ibarek. Anita? La ṭaymanka. Kanapi, la taburi. Tigi wagi, wagi d aksum sufell iḍarren, d aya. Wagi, par exemple, d tismin i tettasmeḍ. Wagi ara asmeɣ. Kla ṭayib. Ini ur tesbeggaw deg wavyun-agi. Aya winna. Ad d-rnuɣ yiwet. D nekk i tt-iǧǧan, mačči d nettat i yi-ǧǧan. Si tt-iǧǧan? D nekk i tt-iǧǧan. Imar n ṣṣifa, Luis Davida. Quand même. Leɛna Rebbi. Gar-aneɣ kan. Tsawel-iyi-d tenna-yi-d lɛeslama-k a Bibi. Ur teqqar ara. Akka i t-id-tenna. Akka i t-id-tenna. Leɛmer walaɣ ṭṭufan uqenṭar. La première fois walaɣ ṭṭufan. Ruḥ a Maɛzuz, ad tuɣal d Arduḥ, ad teẓẓuḍ mul fiks, ruḥ. Tenna-yi-d, a Bibi. Tenna-yak lɛeslama-k a Bibi, tenna-yak ma ça va, ur k-yuɣ wara, Bibi. Bibi, a Bibi. Normalement, ad k-twali zlaṭa, ur k-tessawal ara a Bibi, ad k-tessawal Ɛli Baba. Au moins yettqadar. Eh, a Bibi. Au moins. Leɛnaya Rebbi tura, lula ɛad mecṭuḥa, teqqar-as mama-s kan ussan ad imurad yuɣal d argaz lḥala. Après sneɛt akka terra-yi d abibi wagi, muzur tewwiḍ ara s axxam? Azma d-dduɣ s axxam ay teɛfes diri. F tilifun terra-yi d abibi d lbaṭel. Ilha. Umu ay tqadr, aqenṭar-is 70 kilu, umu ay tessiwel mama neɣ ẓriɣ nekki. Tqadr-is tqadr. Ɛli Baba yecbeḥ. Après, ay d-nɛawed lḥaǧa yerna, almi tt-id-tehna mi tt-ǧǧiɣ? Ay d-nɛas mi tt-ḥemmleɣ, ḥsiseɣ afrid farag ad yasmi ur d-kfin ara. Ur tqabel ara. Ur tqamen ara. Eh, ilaq ad sen-ternuḍ. Ilaq ad sen-ternuḍ iɣir. D lbaṭel, wa d tiyita. Awah. La d tiyita. Ilha. Temneɛ, tmujarreb kan ata dagi. Awah. Ina ɣam ili problème isɛedday, tura kan i sɛiɣ lderwa d ɛelqaɣ n grad Marie Jeanne. Awah. La guerre. Safi, nwa tura kan yawin à l'armée. Dayen. D ayen i yellan. Sɛeddaɣ deg uxxam-nneɣ. Dayen, sɛeddaɣ l'armée. Sɛeddaɣ l'armée deg tmeṭṭut-iw, sɛeddaɣ lgirra. Ilaq-ak la carte combattant ihi. Dayen. D ayen i yellan, ilaq ad tesɛuḍ lecɣal deg uxxam. Obligé, obligé. Ad k-d-rnuɣ yiwen? Ttɛawad ara. Impossible. Ɣer mi k-tehder di radio-k isem. Tettaɣmam tiɣrit. Ar wayetma-k, tettnaɣem deg uxxam. Axxam n wacu la tettnaɣem? Eh, maca ar gma i tettaɣ tiɣrit-a. Ar Van Damme-agi? Dagi yuɣen akka. Eh, d lɛali s tagi. Ɛni d lɛib? Bien sûr, d lɛib ameqqran. Ah, a xuya, menyif i tewwet tmeṭṭut-iw neɣ i tewwet tmeṭṭut n medden? Normal, sɛiɣ ssmana tamezwarut kan ma tɛeddi tmeɣra, juste ad serrḥent taɣmiwin-ik, ad k-yuɣal d tannumi. Serrḥent kan taɣmiwin-ik gar kulat. Pah! Ad k-yuɣal d tannumi, acḥal tikkal ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ur ččiɣ ara tiɣrit, ça va pas. Ah ouais? Ccɣel l'ordonnance-ik yuɣal. C'est un traitement. Ad tuɣaleḍ s axxam ad tectiɣ, ad tuɣaleḍ s ddehn Rebbi. Izmer ur tt-iɣer kra d leflac-ik ihi keččini. Awa, nekk ma n-t-id-dafɛeɣ ccna ad nettat tmeṭṭut n gma, ɛni ferruɣ-tent? Xaṭi. Zemreɣ akk ad d-greɣ yid-i sani akk din akk. Ma n-t-id-dafɛeɣ kan ttnaɣent, bon appétit, ad wexxreɣ ɣef. D ayen i yellan. Axaṭer ma nnaɣ-d tlawin din, ad k-yawi cciṭan ma la d- Awa, ad iger iman-is dinna, ad yečč tiɣrit. Leɛmer aḥdir ay lhent tlawin nekki d akken. Ttɣamareḍ-as deg uxxam-nneɣ. Ttɣamareḍ-as deg uxxam-nneɣ. D ayen i ttɣamareḍ-as deg Dar Ṛṛeḥma wala axxam-nneɣ? Lɛebd iqqim deg sbiṭar. Amek i k-dɛu? Lɛebd amuḍin. Lɛebd amuḍin? Amek ara yedɛu? Tenɣer ma d ḥlu ad ffɣeɣ. Awa, nekk xaṭi. Amek? Awer ffɣeɣ. Daxel n sbiṭar. Kecmeɣ ar sbiṭar, sɛeddaɣ-d déjà sbiṭar. Deg sbiṭar i tafeḍ iman-ik wala deg berra wina? Ah, deg sbiṭar i ttafeɣ iman-iw wala deg uxxam-asi. Allah ibarek. Ma d-iruḥ ṭṭbib ɣur-i, ad iyi-iwet tisegnit. Akken ad k-d-ifk Rebbi ccfa, qqareɣ-as xaṭi, a ṭṭbib, helk-iyi. Ma yehda-k Rebbi. Helk-iyi ad qqimeɣ dagi. Mais sbiṭar c'est un plaisir. A lehna. Ulac akk lxuf, ulac akk les problèmes, ad tegganem sin sin ɣef srir. Sbiṭar? Ha! Ad ay fiḥel ad teṭṭseḍ ihi din. Ya, ad teṭṭseḍ akka, ad terreḍ iḍarren-ik ar dihin, ya. Win i yeṭṭsen dihin ad yerr iḍarren-is ar dagi, ad ṭṭileḍ akka, ad tafeḍ yesɛa waḥed 14 tfednin. A sidi, ya. Yerna iḍarren-is deg les bottes ar dinna. Yiwet rriḥa, l'anesthésie naturelle. Ana ɣer mi c'est un plaisir, ad txedmeḍ akka, tɛeddi ṭṭubba dihin, akken ad d-ifk Rebbi ccfa. Après ad ṭṭileḍ akka deg ṭṭaq. Mačči la poubelle ad twaliḍ. La plus belle. Tma tecbeḥ. Lɛali-tt mliḥ. Ad twaliḍ akka la plus belle. Ad twaliḍ tizit s uṭabli, tizit. S uṭabli, tuxir lmaqarun iman-is, lɛeḍs iman-is, spaghetti iman-is. Txeddem. Txeddem. L'ambulance deg sbiṭar. Wagi d ayen i ḥeḍreɣ. Telliḍ dinna, telliḍ dinna, Wala l'ambulance ur s-, s udemmer. S lkuntakt, xaṭi. Xaṭi. S udemmer. Anwa i tt-ittdemmiren? D amuḍin. Ey! Wala akken i ttkarayen akken la moto tkerka, tessuṭiḍ ad truḥeḍ? Akken ya. Yeldi la malle, sérum iɛelleq dihin, iruḥ dik ddar ufus-is, yettdemmir, tkerkan, yessuṭi iruḥ. D ayen i yellan. Yerna l'ambulance, wala amek i teṣṣuni, win, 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 win. Ma taweḍ ar lkumbar, amek i txeddem? Win. Win, win. Win. Tmut tqadar la jna tɛeddi, aya. Jamais. D ṣṣeḥ. Ḥeḍreɣ din i tigte, yiwen. Sfita. Sɛiḍ ṭṭrad? Ḥeḍreɣ yiwen yewwi-d mmi-s ad ixdem l'opération. Yiwen umɣar. Après, ad d-iffeɣ deg le bloc. Ma yuki-d, neɣ ad d-yuki wara, tfehmeḍ? Mais après, yeffeɣ-d chirurgien-nni, ini-s baba-s, ini-s, mmi ma ça va? Ini-s bon, ça va, ini-s bon, de toute façon, l'opération, il a réussi, ma d mmi-k yemmut. Non. Smaïout lḥaǧa kan ara réussi. Lmuhim, l'opération, il a réussi, mmi-k yemmut, yemmut, l'opération d ṣṣeḥ. Ẓer, nqul tura, lewit lekwa dagi deg tmurt-nneɣ. Ad tɛad tekcem ar ṭṭbib, par exemple, ad s-teḥkuḍ tamurt-ik, ad s-tiniḍ helkeɣ lḥal, ẓer d acu ay d-yini? Ẓer d acu ay d-yini ṭṭbib? Akken icakkiwen ad thelkeḍ. Isem ay d-ipoẓ la question, akken icakkiwen ad thelkeḍ. Ad tesɛuḍ tameṭṭut-ik enceinte, ḥala ad s-tawiḍ ar sbiṭar, ad tt-taliḍ deg usansur. Ur k-d-yini wala. Zad kdiɣ? Amek? Mačči d asansur winna. Qqaren-as si passur. Ad tawiḍ tameṭṭut-ik enceinte, ad k-ibluki deg tlemmast deg derbus, daxel usansur, amek ad tsemmiḍ i mmi-k, d asansur? Xetti? Ah, ad tɛewqeḍ. Après, aḥeḍra dinna, ufermli, afermli. Ad tt-id-yewwet. Amek? Yeẓḍel. Yettkeyyi. Qqaren kečč d amuḍin, nekk d afermli-nni. Ad ruḥeɣ ɣur-k. Akka? Kečč d amuḍin. Ruḥ. Nekk d afer-, ad tt-id-yewwet, ulac-it. Ulac-it. Ad iserreḥ akk iman-is. Wa ɛlikum. Ɛlikum ssalam wa reḥma. Ça va? Labas, wa yawara. Ttki wara kri. La runa la nqul, zgin la ɣẓam ak la cbiya. La ɣẓam. Acu teččiḍ? Ha? Acu teččiḍ? Ččiɣ seksu. Tixer-as. L'ordonnance, yelhan wagi. Ya, ya. Tafermlit, tafermlit dinna. Neɣ ama. Ad tiri acku ɛisa din d aṣeddar ad tseddiɣ. Ad tiri acku ɛisa d-maki kuji hagi di tezla tayẓet fuq mmuc-is. Ṭalu. Tikli. Ad d-yaweḍ ɣur-k s tamuḍi d tafermlit. Ata kan. Hakana. Aslama. Ça va? Ur yeɣɣu ara. Ma meqqran. Llah ibarek. Mačči i k-yuɣen. Sɛiɣ la boule kuffir dagi, ttkuffureɣ dagi. Ha? Ttkuffureɣ. Ttkuffureɣ? Normal, ur tqelliq ara, akka i yemmut mmi-s xalti ilindi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ha? Tesma ur thelkeḍ. Ha? Tesma ur thelkeḍ, diri. Ha? Kečč ma s-nɛeddu link à l'hôpital, ad k-d-nḥeqqeq s l'appendicite annect-ik. L'appendicite annect-ik. Après? Awal période ṭṭbib dagi. Ma yedna, fehmen akk des fois ṭṭebbat-agi, ha? Akka pire lɛana Rebbi deg-s lḥaǧa-ik ur k-id-ittcawar ara même pas. Mačči l'appendicite i deg-s. Mačči l'appendicite, pire dagi tzuwar-d lḥaǧa-ik s-itt-id. Teffeɣ-d lḥaǧa. Win ad li Rebbi ad k-id-iffeɣ. Ay, bɣa ad li Rebbi ya ḥbib. Ad tasem tawin, ad tasem tawin. Ad tiyaw ad tixdem d acu d luḥum wa ccita, netta tum win ihdi, ho. Tasemt-ik dik. Ih. Ila lxir, ila lxir, ila lxir, tasemt ila lxir. Awi-d wayag ssni lɛid-agi. Min inu? Touche pas arkas lɛid. Touche pas, sɛa tasemt lqareṣ. Ayho, agad Rebbi. Mais par contre, ussan-agi ruḥ ar uṭṭif, belli kaz, isem-is, belli kaz n tekkseɣ idammen. Seqsayit-nni acḥal tekkseḍ idammen, seqsayit akken ttekksen i medden. Batin ak-d-nna, teɛǧeb-it la médecine, nna, seqsayen tebɣiḍ akk apraw. Ad k-ksen ayen tebɣiḍ, kkes afus, aḍar, ameẓẓuɣ, kkes-as, kkes-as, iman-iw d azzayri. Asmi qqimeɣ deg sbiṭar, qqimeɣ 3 mois. Qqimeɣ 3 mois, xedmeɣ i tlab. Nɛam. Qqimeɣ kan armi d-ufiɣ flus, flus. Leɛbad s ṭṭbib. Ah, sérieux. Xedmeɣ, tesma ancien mliḥ din, ancien muḍin-is din, leɛbad s ancien. Xedmeɣ kan lsiɣ-d abluz, xedmeɣ kan iɛeddi-d yiwet. Inek a ṭṭbib, inek a ṭṭbib helkeɣ, nniɣ-as i k-yuɣen. Inek teddun wanzaren-iw d aman. Allez. Cela d ṭṭabla. L'anesthésie d radi tella. Ruḥ ar yir umɣar dinna, ksɛas d asebbar, xedmeɣ-as akka iruḥ. A sidi, xedmeɣ akka ksɛas d anzaren-is. Qelbeɣ-as-ten, parce que ddun ar dama, qelbeɣ-as-ten akka-agi, ara ten-afsawel. Après yumayen yuɣal-d. Inek d ageffur, keččmen-iyi waman. Leɛni, amek i s-xedmeɣ? Awa, kkseɣ-as-d imeẓẓuɣen-is, xedmeɣ-as-ten dagi. Keččmen-aɣ waman, d tajeddarit, ccɣel parapluie d aya. Di la moz nahi tagem kari ɣoli yisla di snufus aṭrya. Lbaṭel. D lɛefsa. Wa yejma di skif ad ixdem rdag la sonde. Wa yejma. Lɛibad meqlubi. Lbaṭel. Ya, tura win ujma ad yenser. Baṭel. Ilaq ad yenser akka tsuɣ, ccɣel lewjeh, lewjeh ara yeffeɣ. Wa lewjeh ara yeffeɣ, normal. Ilaq ad yenser, ilaq ad yebdu ɣef uqerru. Bija qrib, qrib yenser d akessar. Kana déjà nser akken, au moment terdiḍ. Akka, timura irebḥen, timura irebḥen, ad as-tgerḍ agaru. Ad txellṣeḍ. Yebhen akk. Nekkni dagi, nekkni dagi, sɛiɣ lɛefsa. Aman. Ad ixdem akkagi. Ad t-iḍegger. Ad yernu isemma. Yerna la yelsa-tt-id tplakt da. Yelsa-tt-id tplakt n mamnuɛ ttedxin. Netta d idakk ara t-ixdem, ara tplakt-nni. Dinna ad ixdem kullec. Ad yerr kullec yeɛwez-aɣ. Normalement, win as xemmen ur turi d famille. Sak. Anti ɣ dakk ad iɛac deg la famille. Ya, win as-d-iniɣ. Ḍehren anti ɣ dakk. La ziḍar. Lbaṭel. Xak seqsiya. Naɛam. Ad twalaḍ ussan-agi deg la télé acu i yeḍran? Deg la télé? Ad yiwet i yeḍran deg la télé. Xaṭi, ma twalaḍ Gayed Ṣaleḥ ihedder ɣer chaque ttlata, ad d-iniḍ la tcekki d-ixeddem. Ey! Chaque ttlata netta ass-a, chaque mardi bezzaf, ay aḥbib, wah. Ilaq ad tifru, c'est le moment ad tifru, neɣ? C'est le moment. Ṣaleḥ. Ṣaleḥ, mais, belli ilaq ad tifru. Twalaḍ win amek yettwaxdam? Ɛam? Ɛam. D aya. Tettxemmim ɣef uɛebbuḍ. Ɛni yezmer ad ikemmez timiṭ-is? Ibɛed. Ameqqar, Llah ibarek. Ewa, yezmer ad s-isiwel i ubɛeḍ iǧundiyen, taɛala. Ukmuz-li. Oh, gneɣ lbaṭel. Lbaṭel deg suyna. Wala win ma yeqqim akka ɣef ukersi? Ma yeqqim ɣef ukersi. Après, tella ṭṭabla. Ṭṭabla anda tettqissi. Tettqissi, terna gar yidmaren-is. Ha? Ɣef uɛebbuḍ. Ḥqa yesɛa aɛebbuḍ. Ma tella ṭṭabla dagi? Tebɛed lmakla fell-as, ay aḥbib, yezmer ad ixdem problème. Ṭṭabla ar dagi-na, yerna akersi-nni yellan akken ufas ulac wa yeqqimen, d netta kan. D kayen. Mačči d netta. Netta d aɛebbuḍ ɣef ukersi. Tesma deg-i d aɛebbuḍ, is teblu mut mi, deg-i, ay nnaḍni. Yerna sliɣ ṭṭfen-ten akk ar lḥebs, neɣ ala? Aṭas. Llan igad yeṭṭfen, llan igad ur ṭṭifen ara. Ha? Llan igad yeṭṭfen, llan igad ur ṭṭifen ara. Tuṭfaṣ ad d-sbedden yiwen, ẓid isem-is? Ayt-nsen. Ayt-nsen kan tsemma. Ayt-nsen. Mi xaṭer aṭas i yellan d aɛna kina tura. Tura, ẓer belli nesɛa lprésident waḥed ssem deg ussan. Ani, wacu isem-is? Nesɛa nesɛa lprésident isem Ben Ṣaleḥ. Ha? Ben Ṣaleḥ. Ben Ṣaleḥ, Bedwi, azmaɣ d awin a Bendwi. Awah, aṭas i yellan. Ila Ben Ṣaleḥ, ila Lgayed Ṣaleḥ, fils n Ṣaleḥ, mmi-s n Ṣaleḥ, win ur neṣliḥ ara ɣir Ṣaleḥ. Awah. Aṭas i yellan, iwa, ala kečči. D yiwen i yellan. Après, mais, d acu i bɣa, mais lmuhim ad ruḥen akk f tikkelt. F tikkelt. Ukren akk? F tikkelt. Nɛam. Ukren akk-it. Hada lbaṭel. Ukren akk tuṭfaṣ f tikkelt. F tikkelt. Lmuhim yetneḥḥaw gaɛ. Allah. Ukren akk, yiwen ur nuker. Ukren akk f tikkelt. Yuker, par exemple, tṛuḥeḍ ar Lɛaziz. Yuker. Xaṭi, mi ugan nnan ukren akk. Aniwa par exemple? Ɛli? Dayen, dayen, ṣber tura. Ad yettvibri le portable-iw. Oui. Ɛasab leɛmer. Tagi d tis snat. Ɛasab Allah, tarwiḥt n lerwaḥ, ttruḥun ṛṛuḥ i ṛṛuḥ. Leɛmer, leɛmer, ttruḥun leɛmer, leɛmer, ma d-iṛuḥ deg lɛemṛa. Ṣafi, kem-yuɣ wara. Ur teqqar ara, ǧaw Ṭam yettfab le portable, wa. Melmi ad nexdem tameɣra? Asma d-rren idrimen wigi i ɣ-ten-yukren akka tura, mi ara ntin ad nexdem tameɣra neɛmuli akka. De toute façon, la fin du monde-agi, ncallah ad nexdem tameɣra. Heggi-d iman-im. Amuqel! Mačči muqel, s tuččet. Azekka, lsda kumbilizu n les rouges, ad nruḥ ad nexdem la marche. Awi-d aɣrum, nekk ad finansiɣ lebṣel. Ur ttmakiyi wara, ad nruḥ ad nexdem la marche, mačči les démarches. De toute façon, kemmini bla kini, mačči d nekkini. Mi nekkini bla kemmini, d kemmini i yeẓran. Ihi akka, mon ami, ya ḥbibi. Ma, ay, si, si, la marche, la marche. Ḥaqma, la marche. Azekka. Nekk, tfirunsit-inu, tagi d tis snat. La, d ṣṣeḥ. Amek i ttɛeggiḍen tura deg la marche? Ǧibu ṣṣaɛiqa, ǧibu l-BRI, aṭas, yetneḥḥaw gaɛ. Mačči akka i ttɛeggiḍ akk. Awi-d l-BRI d ṣṣaɛiqa, tṣebbat l-pâtisserie, ǧiɣ ǧaman, nexdem lfatiḥa. Awah. D acu? Direct. Tma, daxel la marche kan akka. Lɛali, lɛali. Bien sûr. Bien sûr, akka d-yekfun seksu dinna. Ha? Acu akka d-yekfun seksu? Xaṭi, ur xeddmeɣ ara seksu dinna, lmuhim kan, nexdem lfatiḥa dinna, d ay yellan. D ay yellan. Ma d-hur kan, s la marche s axxam. S la marche. Xaṭi, ruḥ-d footing axir. Ha? Ruḥ-d footing axir. Xaṭi kan. De toute façon, kini, ayen ay d-yewwi, seg-s i tgiḍ, ha? Akka d tasawent. Voilà, ḥekker kullec. Ewa. Semḥ-iyi, akk isteɛta ur ǧhad diɣ. Xaṭi, ila lxir, mazal d medden tigagi, incallah. Ila lxir, ila lxir, ad semtatin tekka. Yak tura d lmut akk. Nag-d asmi temmut tmeṭṭut-iw tamezwarut. Yusa-d baba-s. Ihder-iyi-d, inna-k ur tqelliq ara, d tagi d ddunit. Inna-k tella weltma-s ma bɣiḍ ad tt-taɣeḍ. Ṭṭallah, dakken acu tura kečč d aḍeggal-iw neɣ d l'assurance? Ad rembourser. Smakci, ur teddireḍ ara deg Rebbi ad temmet. Ɛni ttruɣ? Amek? Agi qima, agi, agi. Après, yettruḥ ad d-deg waliw. Xaṭi kan, xaṭi kan, lkuṛaj kan, lkuṛaj. Nekkini teɣleb-it ṣṣeḥ. Sma tettaṣṣal ma temmut ṣṣeḥ, neɣ ma temmut ara, d acu? Remarque, ay teqcict din, amek i d-iwejjah? Wagi d asenduq. Wa ma am gudi kra lmeyt-nni. Cimi? Akka. Sdaɛdun s ṭalu. Akka i tguḍar di gya. Ati raḥma Rebbi, ya. Netta ma ttini mut nṣeḥab lehini, ya. Taqcict ma tebɣa s Facebook i yungi d lanaza. Ad tqerb ɣef yiri-s. Ala, ala, ala. Ala brud. Ula d lǧanaza développée-t dagi ɣur-neɣ. Nekkni nexdem lǧanaza ussan iɛeddan mix. A lehna. Mix, lexmis deg la salle d-ifat. Bien, tuɣal lǧanaza tura tpartajin-t deg Facebook. Ata amek i d-qqaren tura l'affiche tura lmeyt, amek i d-qqaren? Ad ɣer l'affiche-nni, par exemple, kečč-nni ɣer yili. Ay d-nɛim, ur tuɣ gata, raḥma Rebbi, ha. Cukk, ad ak-ur ǧemmen ara timilfayin-nni, wajhed, wajhed. Tuɣal s d-ɛreḍ cwiṭ, mar wajhed ara imekli d imensi. Bien sûr. Wallah. Wala d tameṭṭut-agi yellan deg uxxam. Bla sefraɣ fell-as xemmam am taɣect. Wallah, sérieux. Gmi tesɛa les problèmes, ar dagi neɣ qbel les problèmes? Xaṭi, gmi tuɣa. Ah ouais. Maɛlic, ad s-sliɣ la chanson-agi-inek? Qqar-as. A ṭṭbib dawi, aql-i gar ḥala, uɣeɣ tameṭṭut deg-i tettgalla. Kecmeɣ yiwen yiḍ lawan imensi, sawleɣ tmeṭṭut ɣileɣ ay d-saqi. Teṭṭef-iyi deg lexnaq, tewwet-iyi ar ṭṭaq. Ɣliɣ tinignit, nnig d tefrit, a ṭṭbib dawi, aql-i gar ḥala, uɣeɣ tameṭṭut deg-i tettgalla. Cetkaɣ i baba-s, ɣileɣ ad tt-id-yenhu, netta yeqqar-as ḥader ad kem-yernu. Ɣli deg lkarṭas, alamma yettru, seɣli-yas tuɣmas akken ad as-icfu. Ad yili Rebbi d ṛṛuḥ. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Les problèmes-ik akk wigi? Ma yeddi-nneɣ lbaṭel, iqerḥ-iyi lḥal deg ubdil-ik, ha? Sɛeddaɣ. Wallahi ma tesɛiḍ, wallahi iqerḥ-iyi lḥal deg ubdil-ik. Ma yeddi-nneɣ tḍehreḍ imi m leɛqel ur tesɛiḍ ara, imi m leɛqel. Ha? Imi m leɛqel iḍher-iyi lḥal ur tesɛiḍ ara cwiṭ n leɛqel, akkagi. Sɛiɣ leɛqel. Akkagi? Faṣu ma tesɛiḍ leɛqel, yezmer ad d-ternuḍ kra deg ussan-agi, yezmer ad k-iffeɣ akk leɛqel, tkemmleḍ d ayen i yellan. Anwa tayet i k-igerɣan? Cukkeɣ-ak tura. Anwa tayet i k-igerɣan, wa d aɣeggad a wlidi. Xaṭi les sandwichs i ɣ-txeddmem. Amek i d-nniḍ? Teddiḍ ɣef lmakla. Xaṭi les sandwichs. Xemsa n escalopes kan. Ah? Amek i d-nniḍ, tesɛiḍ leɛqel? Akkagi i d-tḍehreḍ akka, tesɛiḍ leɛqel. Sɛiɣ leɛqel mliḥ. Akkagi? Ma teǧǧa-yak leɛqel, ma teǧǧa-yak tmeṭṭut-ik akkagi leɛqel, ma tesɛiḍ leɛqel, awer tesɛu. Ayɣer? Déjà, ku ɣad leɛqel, leɛqel, ugna d ɛaqel, leɛqel, si sa leɛqel, yerna d leɛqel, gar leɛqel d lmeɛqul, ugna d ɛaqel, ugna yeffeɣ leɛqel s leɛqel. Sma kagi tani, wi sɛan leɛqel? Na ku ɣad leɛqel, leɛqel-iw. Ugna d ɛaqel, leɛqel, si sa leɛqel. Yerna d leɛqel, gar leɛqel d lmeɛqul, ugna d ɛaqel, ugna yeffeɣ leɛqel s leɛqel. S leɛqel. Ẓer tura ma tesɛiḍ leɛqel, ad k-iffeɣ leɛqel. S leɛqel, tura, mačči ṣṣufeṛ leɛqel. Ad k-d-rnuɣ yiwet? Awa, tigad-agi ṭerṭer akk-it. Iban ara. Itik tameṭṭut-iw. Tella kukad ay teǧǧeḍ. Tesɛa lḥeqq. Tma tesɛam les problèmes-agi, iban belli ad d-yaweḍ wass ad s-teǧǧeḍ. Nas Jack, murk mejjiɣ, ǧǧiɣ ur ǧǧiɣ, tiri ma mer ǧǧiɣ, ǧǧiɣ ad ǧǧiɣ, win ǧǧat ur ǧǧitin. D as-d-yeddi. Tma teǧǧeḍ sûr. U d 16 kilo. Ay, itik tlek ma tufiḍ iman-ik yid-i. Yeɛni, Rebbi tura ak-d-yini umeṭṭut-ik, ma tufiḍ iman-ik yid-i. Iban akk. Ma d agellal lukan nekkini, ur skiddib ara fell-as, ma ufiɣ iman-iw yid-s. Ad s-iniɣ ufiɣ iman-iw yid-m, ma ur ufiɣ iman-iw yid-s, ad s-iniɣ ufiɣ iman-iw yid-m. D ayen ay yellan, d tagi, d wagi zzwaǧ n tmurt. Wagi zzwaǧ n tmurt. Yettnad ma tufiḍ iman-ik yid-i. Yeɛni ad afeɣ tura iman-iw deg iman-iw, axaṭer iman-iw ur yufi ara iman-is. Axaṭer kemm tufiḍ iman-im deg iman-im, tagi tettɣama deg uxxam-agi-nni iman-im. Asmi kem-saǧaɣ teffɣeḍ ar berra, iman-im i teẓra belli tḍur akka gina. D'ailleurs, mi d-ruḥeɣ ad kem-xeṭbeɣ, iman-im i teẓra belli tḍur akka gina, iman-iw, ṣafi kemm tufiḍ iman-im deg iman-im, nekk ur ufiɣ ara iman-iw deg iman-iw, ṣafi ur yufi ara iman-nneɣ deg iman-nneɣ, meqqar ya qqim iman-nneɣ, qbel ad d-asen-d-neɣ sefren iman-nsen. Naḍ ruḥ ar txaft-ina qqim amani, u ncallah ad as-tifrat iman-is, mu d-isuwar iman-is ad tt-id-awi amani, ur nasgi kum wasax am bafam imani, u ncallah nawḍer di nafahmani, ma sina d-uɣal amani, ur d-afaq amani, ad kem-lɛamani. La, la. Ṣafi zewǧ. Gna ṣafi zewǧ kan ad tessefreḍ. Ha? Ṣafi win izewǧ.